ສະບາຍດີນັກຮຽນທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ໃນລາຍວິຊາປະຫວັດສາດ ນຳສະເໜີໂດຍ ຄູລັດດາໄລ ສີລາໄມ. ນັກຮຽນຈະໄດ້ຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບປະຫວັດສາດທ້ອງຖິ່ນແຂວງຈຳປາສັກ. ກ່ອນອື່ນ, ຄູຢາກຖາມນັກຮຽນວ່າ, ສ່ວນຫຼາຍນັກຮຽນໃນຫ້ອງເຮົາເປັນຄົນທ້ອງຖິ່ນແຂວງຈຳປາສັກບໍ່? ແລະ ແຕ່ລະຄົນຮູ້ຫຍັງແດ່ບໍ່ກ່ຽວກັບແຂວງຈຳປາສັກ? ຖ້ານັກຮຽນຮູ້ວ່າແຂວງຈຳປາສັກມີຫຍັງແດ່ທີ່ເປັນເອກະລັກ, ນັກຮຽນສາມາດແຊຄວາມຄິດເຫັນໃຫ້ຄູ ແລະ ໝູ່ເພື່ອນຟັງໄດ້ເດີ້. ຕໍ່ໄປ, ເຮົາຈະມາຮຽນເນື້ອຫາບົດຮຽນຂອງເຮົາເລີຍ. ຖ້າພ້ອມແລ້ວ, ຄູຈະເລີ່ມຈາກຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບປະຫວັດຄວາມເປັນມາຂອງແຂວງຈຳປາສັກ, ສະພາບທົ່ວໄປຂອງນະຄອນປາກເຊ ແລະ ສະພາບທົ່ວໄປຂອງເມືອງຈຳປາສັກ. ແຂວງຈຳປາສັກເປັນພື້ນທີ່ທີ່ມີຄວາມສຳຄັນທາງດ້ານປະຫວັດສາດມາແຕ່ບູຮານ. ອານາຈັກຈຳປາສັກເປັນສ່ວນໜຶ່ງຂອງອານາຈັກລ້ານຊ້າງ, ເກີດຂຶ້ນພາຍຫຼັງອານາຈັກຟູນານເສື່ອມສະຫຼາຍ. ຄົນລາວໄດ້ຍ້າຍຖິ່ນຖານເຂົ້າມາສ້າງບ້ານເຮືອນໃນເຂດນີ້, ເກີດເປັນເມືອງໃໝ່ຊື່ວ່າ ຈຳປານະຄອນບູລີສີ ຫຼື ຈຳປານະຄອນ, ປາກົດຊື່ໃນພົງສາວະດານຂະເໝນວ່າ ສະໄໝພູປູລະ. ເມື່ອເຖິງສະໄໝເຈົ້າຟ້າງຸ່ມ ໄດ້ຮວບຮວມເມືອງຕ່າງໆຂອງລາວເຂົ້າເປັນອານາຈັກດຽວກັນ ຊື່ວ່າ ອານາຈັກລ້ານຊ້າງ ໃນປີ 1357. ມີເມືອງຫຼວງຢູ່ທີ່ເມືອງຫຼວງພະບາງ, ແຕ່ເມື່ອພະເຈົ້າຟ້າງຸ່ມໄດ້ສິ້ນພະຊົນ, ອານາຈັກລ້ານຊ້າງເລີ່ມຕົກຕ່ຳລົງ ເພາະສົງຄາມຍາດຊິງອຳນາດ ແລະ ການກໍ່ການກະບົດຕ່າງໆ. ໃນປີ ຄ.ສ. 1713 ອານາຈັກລ້ານຊ້າງໄດ້ຖືກແບ່ງອອກເປັນສາມອານາຈັກ ຄື ອານາຈັກຫຼວງພະບາງ, ອານາຈັກວຽງຈັນ ແລະ ອານາຈັກຈຳປາສັກ. ໃນຊ່ວງປີ ຄ.ສ. 1941 ລະຫວ່າງສົງຄາມໂລກຄັ້ງທີສອງ, ຫຼັງຈາກກໍລະນີພິພາດອິນໂດຈີນ, ປະເທດໄທໄດ້ຮັບດິນແດນອິນໂດຈີນຝຣັ່ງບາງສ່ວນຄືນຈາກຝຣັ່ງ, ໂດຍນຳທ້ອງທີ່ການປົກຄອງເມືອງຈຳປາສັກໃນສະໄໝລາຊະການທີຫ້າ, ລວມໄປເຖິງດິນແດນປະເທດກຳປູເຈຍໃນປັດຈຸບັນ, ໄດ້ແກ່ພື້ນທີ່ສ່ວນໜຶ່ງຂອງແຂວງຕຶງສະແຕງ ແລະ ພື້ນທີ່ສ່ວນໃຫຍ່ຂອງແຂວງພະວິຫານ. ຍົກຂຶ້ນເປັນນະຄອນຈຳປາສັກ ໂດຍມີເຈົ້າຍຸຕິທຳທອນ ຫຼື ຍຸຍ ນະຈຳປາສັກ ເປັນຜູ້ປົກຄອງ. ຕໍ່ມາ, ເມື່ອປະເທດລາວໄດ້ຮັບເອກະລາດຈາກຝຣັ່ງໃນປີ ຄ.ສ. 1954 ຈຶ່ງໄດ້ຮວມອານາຈັກທັງສາມແຫ່ງຂຶ້ນເປັນລາຊະອານາຈັກລາວ. ພື້ນທີ່ດັ່ງກ່າວຈຶ່ງໄດ້ຍົກຂຶ້ນເປັນແຂວງຈຳປາສັກຂອງປະເທດລາວ ຈົນມາເຖິງປັດຈຸບັນ, ໂດຍເຈົ້າຄອງນະຄອນອົງສຸດທ້າຍແຫ່ງລາຊະອານາຈັກຈຳປາສັກ ກ່ອນການສະຖາປະນາສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ຄືເຈົ້າບຸນອູ້ມ ນະຈຳປາສັກ. ໃນປັດຈຸບັນເອີ້ນວ່ານະຄອນປາກເຊ. ປາກເຊມີບົດບາດສຳຄັນຂຶ້ນເມື່ອເກີດກໍລະນີສົງຄາມເພື່ອການປ່ຽນແປງການປົກຄອງປະເທດລະຫວ່າງທະຫານຝ່າຍລັດຖະບານວຽງຈັນ ກັບທະຫານຝ່າຍປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ. ຕົວເມືອງປາກເຊໄດ້ກາຍເປັນສະຖານທີ່ໝັ້ນສຸດທ້າຍຂອງຝ່າຍວຽງຈັນ ກ່ອນການປະລາໄຊສູນເສຍອຳນາດໃຫ້ກັບຝ່າຍປະຕິວັດ. ເມືອງປາກເຊຈຶ່ງເປັນເມືອງໃຫຍ່ທີ່ບໍ່ໄດ້ເສຍຫາຍຈາກການຖະຫຼົ່ມ ໂດຍເຄື່ອງບິນຖິ້ມລະເບີດ ຈາກສະຫະລັດອາເມລິກາ ຄືກັບເມືອງອື່ນຂອງລາວພາກໃຕ້. ດັ່ງນັ້ນ, ສິ່ງກໍ່ສ້າງທີ່ມີຄ່າທາງປະຫວັດສາດໃນສະໄໝຝຣັ່ງປົກຄອງ, ເຊັ່ນ ຕຶກເຮັດວຽກ, ອາຄານບ້ານເຮືອນ, ວັດ, ໂບດ, ໂດຍສະເພາະຂົວເຫຼັກ ຂ້າມແມ່ນ້ຳເຊໂດນ, ເຊິ່ງສ້າງຕັ້ງແຕ່ສະໄໝຝຣັ່ງປົກຄອງ, ຈຶ່ງບໍ່ໄດ້ຖືກທຳລາຍນັ້ນເອງ. ນອກຈາກນີ້, ປາກເຊຍັງເປັນສະຖານທີ່ຫຼົບໄພລະເບີດຂອງປະຊາຊົນທີ່ໜີໄພຈາກເຂດຍຶດຄອງຂອງກອງທັບປະຊາຊົນປະຕິວັດລາວ, ເຊິ່ງຖືກຖະຫຼົ່ມທາງອາກາດຢ່າງໜັກໜ່ວງໃນຊ່ວງໄລຍະທ້າຍຂອງສົງຄາມ. ພາຍຫຼັງປ່ຽນແປງການປົກຄອງເປັນຕົ້ນມາ, ປາກເຊໄດ້ຂະຫຍາຍບົດບາດຕົນເອງໄປສູ່ການກາຍເປັນເມືອງສູນກາງທາງດ້ານເສດຖະກິດ, ຄົມມະນາຄົມ, ການທ່ອງທ່ຽວ ແລະ ການສຶກສາໄປພ້ອມໆກັນ, ໂດຍສະເພາະພູພຽງບໍລະເວນໄດ້ຮັບການຂະຫຍາຍພື້ນທີ່ປູກພືດເສດຖະກິດເພື່ອສົ່ງອອກ. ສະນັ້ນ, ຈຶ່ງສົ່ງຜົນໃຫ້ປາກເຊຂະຫຍາຍຕົວຢ່າງໄວວາ, ຈົນກາຍເປັນເມືອງໃຫຍ່ອັນດັບທີສາມຂອງປະເທດ. ຕໍ່ໄປຄືເມືອງຈຳປາສັກ. ຈຳປາສັກເປັນເມືອງທີ່ມີຄວາມເປັນມາຄູ່ກັບອານາບໍລິເວນຂອງລຸ່ມແມ່ນ້ຳຂອງ ໃນຈຸດຂອງພູເກົ້າ, ພູທີ່ມີກ້ອນຫີນທຳມະຊາດຕັ້ງຢູ່ເທິງສ່ວນຍອດ, ເຊິ່ງມີຄວາມແປກປະຫຼາດກວ່າພູໂດຍທົ່ວໄປ, ຈຶ່ງຖືກອາລິຍະທຳຂະເໝນ ໃນຊ່ວງປະມານສະຕະວັດທີ 8 ເຖິງ 18 ເຫັນວ່າເປັນສະຖານທີ່ສັກສິດ, ເປັນລິງຄະບັນພົດ ທີ່ກ່ຽວຂ້ອງໂດຍກົງກັບໄສວະນິກາຍແຫ່ງສາສະໜາຮິນດູ, ຈົນເປັນທີ່ມາຂອງການສ້າງເມືອງ ແລະ ພັດທະນາ ເປັນເມືອງຈຳປາສັກໃນປັດຈຸບັນ. ປັດຈຸບັນ, ເມືອງຈຳປາສັກເປັນເມືອງທີ່ມີຂະໜາດກາງ, ມີຄວາມສະຫງົບ, ຮົ່ມເຢັນ ແລະ ໃຊ້ຊີວິດແບບງ່າຍແຄມແມ່ນ້ຳຂອງ. ຈຸດພິເສດຂອງເມືອງຈຳປາສັກດ້ານກາຍະພາບ ແມ່ນບັນຍາກາດດັ້ງເດີມບໍລິເວນຕະຫຼາດໃຈກາງເມືອງ ທີ່ເປັນອາຄານກໍ່ສ້າງແບບອານານິຄົມ, ເຊິ່ງໃນປັດຈຸບັນໃຊ້ເປັນຮ້ານຄ້າ ແລະ ທີ່ພັກພາອາໄສ. ອາຄານທີ່ມີຄວາມໜ້າສົນໃຈຫຼັງໜຶ່ງໃນເມືອງຈຳປາສັກ ຄືເຮືອນ ຫຼື ວັງຂອງເຈົ້າບຸນອູ້ມ ນະ ຈຳປາສັກ ກັບທ່ານຜູ້ເປັນເຊື້ອເຈົ້າລາຊະດາໄນ ຜູ້ປົກຄອງນະຄອນຈຳປາສັກອົງສຸດທ້າຍລະຫວ່າງປີ ຄ.ສ. 1900 ເຖິງ 1946. ເຈົ້າບຸນອູ້ມ ນະ ຈຳປາສັກ ເປັນນາຍົກລັດຖະມົນຕີຂອງ ສປປ ລາວ ສາມສະໄໝ ຄື ຄັ້ງທີໜຶ່ງ ຄ.ສ. 1948 ເຖິງ ຄ. ສ. 1960, ຄັ້ງທີສອງ ຄ.ສ. 1960 ແລະ ຄັ້ງທີສາມ ຄ.ສ. 1961 ໂດຍການເປັນບຸກຄົນທີ່ມີເຊື້ອສາຍເຈົ້າຜູ້ປົກຄອງນະຄອນຈຳປາສັກ, ມີອຳນາດສູງສຸດໃນເຂດລາວໃຕ້ ແລະ ມີອຳນາດສູງສຸດ ໃນກຸ່ມການເມືອງລາຊະອານາຈັກລາວ. ເຈົ້າບຸນອູ້ມໄດ້ສ້າງວັງຂະໜາດໃຫຍ່ທີ່ໂນນດິນແຄມຝັ່ງແມ່ນ້ຳເຊໂດນໃນເມືອງປາກເຊ, ໂດຍຈະໃຫ້ເປັນທັງວັງ, ຫ້ອງວ່າການ ແລະ ສະຖານທີ່ພັກຂອງອາຄັນຕຸກະ ຫຼື ເຊື້ອພະວົງ. ປັດຈຸບັນ, ວັງໃໝ່ຂອງເຈົ້າບຸນອູ້ມໄດ້ຖືກກຸ່ມຄົນນັກທຸລະກິດສຳປະທານປັບປຸງເປັນໂຮງແຮມລະດັບ 5 ດາວ, ຊື່ວ່າ ໂຮງແຮມຈຳປາສັກພາເລດ, ໃນຂະນະທີ່ວັງອີກຫຼັງໜຶ່ງຢູ່ເມືອງຈຳປາສັກຍັງຕັ້ງເດັ່ນສະຫງົບງຽບຢູ່ຄືເກົ່າ. ສຸດທ້າຍ, ການຮຽນການສອນໃນມື້ນີ້, ຄູຫວັງວ່ານັກຮຽນຈະເຂົ້າໃຈເນື້ອຫາບົດຮຽນໃນຫົວຂໍ້ປະຫວັດຄວາມເປັນມາຂອງແຂວງຈຳປາສັກ, ສະພາບທົ່ວໄປຂອງນະຄອນປາກເຊ ແລະ ສະພາບທົ່ວໄປຂອງເມືອງຈຳປາສັກ.